Варвара, гортад? Но, пыр, пыр, гортын, гортын. Ой, Зерда! Мися, магазинын модын чида, ты на модын чида. А ме со «Войвыв кодзув» журнал босьті библиотекаысь да лыддя. Кадны, лыддя. Зерда. Чайтӧ киш? Ой, ещё чайтӧ, но киш. Вай, и чайтӧ да, лыддьы меным тшӧтш. Но, ещё, а я тебе киштак лучше, давай, лыддьы. Но, «Пывсян айка» шусьӧ. Пӧрысь йӧз велӧдлісны пуктыны пыдди пывсян айкаӧс. Пывсянӧ пыртӧдз пӧ колӧ вӧзйысьны сылы, а коді вунӧдліс, сійӧс вошӧрнас айкаыс пывсянсьыс и вӧтлас. Ӧддя вежаньлӧн Ёгор вокыс вӧлӧма зэв мелі, но вывті полысь, полӧмысла пыр сылы мыйкӧ казьтысьӧма. Коркӧ мунім арнас Вичвыв керкаӧ, Лӧпъю бокса Кажа ягъясысь пув вотны, висьталӧ вежань, сэні пӧ пырысь чӧскыд пув воӧ. Подӧн кайим вотчигмоз да ёна мудзим, а рытнас мудз веськӧдыштны ломтім пывсян. Кор ваймис, медводз ыстім пывсьыны Ёгорӧс. Ог тӧд, вӧлі эз пывсян дорӧдзыс, а регыд мысти сійӧ котӧрӧн бӧр пырӧ пӧ керкаӧ, шуӧ: «Ме пӧ пывси, сэсся пӧ ті лэччӧй». Но мый, ми мунім, асьным полам да вом горӧн сёрнитам, пывсянӧ пыртӧдз кевмысям, вӧзйысям, мед лэдзас миянӧс пывсьыны. Зэв лӧсьыда и пывсим-мыссим сэсся. Сійӧ рытнас Ёгор нинӧм эз висьтав, а мӧд луннас вотчигӧн тӧдмалім, муртса пырӧма да пӧрччысьӧма, кыськӧ пывсян горсянь гӧлӧс шы кылӧ. Гожӧмбыд дӧзмӧдчисны да бара воисны, плеть тай абу ковмӧма Ёгорлы, ӧдйӧ сэсь усйысьӧма. Гашкӧ, збыльысь пывсянса олысьыс шыасьліс воклы, сійӧ ӧд абу вӧзйысьӧма, а ми пыртӧдз вӧзйысим, корим. Пывсянын шулӧмаӧсь оз позь сёйны, матькыны, сьывны да матькыны, оз жӧ позь кагаӧс ӧтнассӧ пӧ кольны. Кӧджас пӧ весиг петавны оз позь. Корӧсьла ли, тазла ли, ыркӧдчыны ли, эм кӧ пывсян пытшкас пиньтӧм да ладитчытӧм кага, пырысь-пыр жӧ и вежас пывсян айкаыс кагатӧ. Ӧти баба кагасӧ мыссьӧдігӧн котӧрӧн и петалас кӧджас. Ковмас да, сэсся кутшӧмкӧ кад кольӧ, олӧм водзӧ мунӧ, а детина оз воясӧн быдмы, а часъясӧн. Туша пӧ ыджыд, киясыс муртса оз муӧдз судзны, синмыс пӧ югъялӧ, кодзлалӧ, быттьӧ кӧинлӧн. Джоджын кӧ сійӧ да кӧсйӧ кайны паччӧр вылӧ, сӧмын пӧ кружӧктас да пырысь-пыр сэні. Дыр пӧ тай сэсся коньӧр эз жӧ ов, кувсьӧма, а чужӧм рожаыс лешӧйлӧн кодь жӧ пӧ вӧлі. Вежлӧмаӧсь, тыдалӧ, ладитчытӧм, мути кага вылӧ. Куимысь пӧ ӧти лунӧ пывсьыны оз жӧ позь, пывсян айкаыс вермас кольмӧдны пывсьысьсӧ кувтӧдзыс. Ой, уна челядя керкаясад быдторйыс овлӧ. Ӧти ӧтиторйӧн повзьӧдлӧ, мӧд мӧдторйысӧ висьталӧ, а коймӧд кывзӧ да асьсяньыс мыйкӧ содталӧ. Ёна кӧ вильшасьны кутасны челядь, мамыс пырысь-пыр шуас: «Энӧ пӧ дурӧй, локтас ӧд лешӧйыд да нуас медся вильышсӧ». Ӧти керкаын кӧзяйкаяслӧн вӧлӧма кӧкъямыс челядь. Ӧтчыд рытнас челядь быттьӧ дома вӧлӧм бӧрын чеп йылысь мынӧмаӧсь. Вывті ёна ызгӧны, горзӧны, дурӧны, горзӧны. Мам-бать ассьыныс удж вӧчӧны, кыйысьӧны, дӧмсьӧны, некымынысь челядьсӧ ӧлӧдлӧмаӧсь, мутиӧн повзьӧдлӧмаӧсь. Челядь ӧвсьыласны здук кежлӧ да бӧр ызгӧны. Сэтчӧ виччысьтӧг клоп-клоп кӧнкӧ кылас, карасина лампаыс шлоп кусӧ. Ӧшинь дорын ывласяньыс мыччысьӧма кузь дядьӧ, синмыс сӧмын югъялӧ, кодзлалӧ, челядьлы ньӧр абу ковмӧма. Ӧтияс пӧлатьӧ каясны, мӧдъяс лабич улӧ пырасны, повзьӧмаӧсь, весиг пӧрӧмаӧсь, кыв оз вермыны шуны. А дядьӧ нӧшта ӧтчыд мыччысьлас, петкӧдлас чужӧмсӧ и вошӧ. Та бӧрын челядьыс быттьӧ вежасны, быд рыт лӧня ворсӧны, гора гӧлӧсъяс оз кывны. О, зэв лӧсьыда тай кежлӧ мыйкӧ. Кодкӧ ещӧ на локтӧ? Да тэ эн пов, тайӧ суседка миян локтӧ. Лок пыр, Усе, ме со чай юам зэрыда. Меным чай, меным, чоч киштышт. Кывза да, «Войвыв кодзув»-тӧ тай лыддянныд. Висьтъяссӧ. А ме вед кор варыд мунас кытчӧкӧ, порсьӧ. Ӧтнам гажтӧм. Да босьта «Войвыв кодзув»-тӧ да век жӧ лыддьыся. Кужа, кужа. Ме со лыддьысям, подруга йылысь, васа йылысь, кӧсъян кӧ висьтавны, висьтала, мый сэтӧн гижӧмыс. Вот. Шуӧныс, васаяс волӧныс. Менам тайӧ керкаас пӧчыс вӧлӧма, пӧчыс ветлӧма, кытчӧкӧ мӧсъясыс абу волӧмаӧсь, кольччылӧмаӧсь вадор дорас узьлыны. Век найӧс колӧма вӧлӧм корсьны. И коркӧ тоже мӧсъясыд абу локтаныс, и пӧчӧ мунас найӧс корсьны. Ӧтилаӧ ветлас, мӧдлаӧ ветлас, некытӧн абуӧсь. Сэсся кӧ видзӧдлас, да берег вылас пукалӧ пӧ нывбаба. Но зэв на тай пӧ сёр нин кадыс, а нывбаба пукалӧ сэтӧні, коді нӧ сэтшӧмыс. Матыстчас, а сійӧ пӧ юрсисӧ пӧ шавкнитас сыналас, шавкнитас сыныштас, шавкнитас, чукӧстас. Тэ нӧ пӧ тай тоже кутшӧмкӧ водз чеччысь морт нин вӧлӧмыд пӧ. Да и бабад кыдзи ваас уськӧдчас, и сӧмын васьыс гыясыс кутаныс нывалны. О, васаясыс пӧ эмӧсь и эм. Мӧсъястӧ нуигӧн мукӧддырйи зэв частӧ и вӧйысьяс, мортыд вӧйлӧ, и мӧсъясыс вӧйлӧныс вуджӧдъясас. Шуӧныс тай, веськалӧ пӧ гарчан ва бергачӧ. Коркӧ мӧсъястӧ вуджӧдігӧн ӧти мӧс кутас гар бергавны ва шӧрад. Мӧс вуджӧдчысьясысь ӧти мужичӧй босьтас, кӧрталас коскас вез, чеччыштас мӧстӧ мездынытӧ. Ставыс вуджӧдӧмыс, кор сія пӧ петас. Мужичӧй эськӧ петіс да сэтшӧм повзьӧм синъясӧн пӧ, синъясыс пӧ ыджыдӧсь, и шуас: «Господи, васаыд пӧ мӧстӧ кыкнан кокӧдз гартыштӧма да бергӧдлӧ пӧ только ва кокыд». Ме лыддьыся жӧ, ставсӧ тӧда, «Войвыв кодзув»-ысь. А кытысь нӧ лыддин? То васа. Татысь жӧ, татысь жӧ ме лыдди. Вот. А шуам, ме лыддьысь мӧд куш. Ме кужа лыддьысьны-то. Варонд быдтӧм велӧдас лыддьысьны-то и коляс, ой, кодзув-то мыйся вӧчнысӧ. Лаз библиотека ветлыны жӧ. Ветлы, ветлы. Ну, ю чай, ю. Ну, вай, юам чай. Ещё голова кругом сам. Тэ библиотекаысь книгаястӧ унджык вай. Менам мукӧддырйиыс войнас оз узьсьы, кор тэ узян, ме бушенькӧ кута лыддьысьны. А «Войвыв кодзув» зэв интереснӧй. Сэні висьтъясыс интерес, а кывбуръясыс кутшӧмӧсь. Ме весиг кывбуръястӧ лыддьывла и бусӧ. Но, тогда ски ветла. Ветлы тӧ на, ветлы, вай унджыкӧс.